Iya, vandu va mama, esoroka kari otjoutji. Ku Mukuru tji wa kondjisa esoroka, mwa ka otjoutji nu, mesoroka u twe mo tee, o tee mai poronyo. O morosa oruveze. Arikana. Orutu. Ekopi mondoroma nu ri wota. Matji wa ranga nondoroma, wa ryanga wa twa kotjituve, mo sokuwota mekopi. Mwa tja Malcolm ngarate. Osemba noi yosose. Opu twa vanga osikore i ri kopuwo. Opuwo Zelepa oya kwe. Okenete, okenete. Ozo wa tjukolita, otusi ya kwa, osemba noi yosose. Ami ovina mbi kai twarere mo life yandje. Iya, makuza Zelepa tja tjike oto esoroka no wa tjukolita, oto u tji nesoroka. Oṋeṱe twe kapika mburi ya mojo wa Mamerika na oto tji tji. Okona oto ruhere no nanene. Ku Mukuru tjiri, okona tjito ovina mbyo tjito ovina mbi ku ya nyuwe ri nyano nane munda mbu ku ya tatera no oruki. Iya, Zelepa i ka moruka asiro. Mba me ku pura kutja indji onyanga tji ya turuka. Komuraranganda ku mwa ungire pamwe ozombura 10. Ondirira nda roseni na kutjitwa sose. O mo tjiti vi? Ami e ka pa onyanga yandje uriri. Eṋe mwe ripura vi? Omuraranganda ma tji yoruka asoro, otjitjerire tjandje a tji ha turuka koye, tja ri a tji ha turuka okuyenda komundu warwe wa sokutwa kombota nu. Ovikwaye? Tjarwe ikae pona mbo mbi nondjara, tja mbi karara nozo erf ozombongo. Ovandu mave rara nozo erf mondama, me tura.